Todas las personas que me siguen en mi página de YouTube, hoy nos encontramos acá en Santa Catarina Yosonotú. Es un municipio que pertenece al distrito de Tlaxiaco y es un santuario donde miles de personas vienen a la segunda semana de Cuaresma, donde ponen su fe en el Señor de las Columnas. Takuntixo kueni ni viluu kue na che'e ña video ña skanu ña página YouTube kumi ra, kivi vichi vatsi venta tava ve Santa Catarina Yosonotú, ñuu luu ora tian Disnuu tu in municipio viti ña distrito Disnuu ka ra, kivi vichi vatsi venta tava ve tu nuu nixi nani nixi ka ñuu luu tava kuni kueni nixi ka, nuu kua'a nchu'a ni viki tsi che'e nixi nani ña viernes uvi kuan tsio viko ña ñuu luu ora kua'a nchu'a mili so ni viki tsi che'e tsa ña kua'a xe ña tsinu ini na ña tata columna ra yee na ra tonu dinu tsinu ini na ra yee milagro tolu esi na.